Azul aytma d istma. Iga yad ddur ɣass ad ad didun druɣ lqiṣṭ n tudert inu. Mklli tssnm ay aytma, mas d ddunit ad is tɛmr s lɣccan d tuggt n tɣawsiwin hrcnin. Ɣmk ad as ttin kkiɣ ay aytma tabɛaɣ ɣar ccahawat inu. D ar skarɣ kull tiɣawsiwin ad lli hrcnin. Gɣ mudmin s lmuxḍḍirat. D uggar n mayad, ur dari tlli ḥtta kra n lḥnant, d ur ḥmlɣ ḥtta yan abla ixf inu. Waxxa tẓallaɣ ar ttaẓumɣ, kull tiɣawsiwin lli hrcnin, ar tent skarɣ. Yan wass ay aytma, ijra yan umukris mqqurn ɣ tawja inu. Ijra ula ɣ lxdmt inu. Ukan afɣ-n mas d kull tiɣawsiwin ad hrcnin lli skarɣ, ur yi-nfɛant, d ur yi-fukkint. Tbayn-iyi-d laya ar gis ittini lmasiḥ: Ackad kullu dari a willi rminin, d willi mi ẓḍayn isititn ad awn-sunfuɣ. Ɣakudan ad dɛiɣ, iniɣ-as: Iɣ tẓḍart a flla tsittit imukrisn tfkt-iyi rraḥt, hayyi da bɣa-k ad yi-tfkt lhna d sslam. Fiɛlan. Ɣakudan ad ttḥussiɣ s lfrḥ d lhna ɣ uguns n wul inu. D tamatart n mayan iga-tt unẓar lli illan ɣ luqt an, yili lxir lli yad lli ur ittilin ɣ lblaṣt an. Izri ma izrin, ibayn-iyi lijtimaɛ illa ɣ linternet. Ftuɣ jtamɛaɣ d middn an, afɣ-tn-in gan imḍfarn n Ɛisa lmasiḥ. Lliɣ tlkm twala bac ad dɛuɣ, dɛiɣ, iniɣ-as: A Sidi Ṛebbi, iɣ iga kiyin ad dar illa ufukku, hayyi fkiɣ-ak tudert inu, skr gis mknna trit. Sɣ tizi an ay aytma, ar sḥussuɣ mas d is ɣliɣ s igenwan, d ar iyi-tbayan Ɛisa lmasiḥ d lmalayka. D mayad iga-yi yat ttiqa imqqurn bac ad zzigizɣ ɣ uɣaras an. Slawn akk lliɣ tbadl tudert inu ɣila. Acku ufiɣ-n mas d layat lli llan ɣ lktab n lmasiḥ, ar ttinint mas aɣ-ixaṣṣa nḥubbu kull middn, mknna ran gn. D uggar n mayad, ixaṣṣa-aɣ nḥubbu lɛdu-nnɣ. Ukan ay aytma, hati tbadl tudert inu, d ur sul giɣ mudmin. D mnck n tɣawsiwin gant lbaraka ɣila ɣ tudert inu. Ɣila d ar sḥussuɣ is lliɣ d tawja inu tizi-nna mmaqqarɣ d aytma lli tabɛanin lmasiḥ. Ḥubbuɣ kull middn, ɛzzun dari. Ar tḍalabɣ ɣ Ṛebbi ay aytma ɣ ljiht n middn yaḍnin, d lɛdu-nnɣ ad tn-ibark, ifk-asn tayri-ns. Ad kwn-isn Ṛebbi.